Temeimba atianutem, tao nung, Budhbar aonung tajung, online ajanga, asen Kibuba Kümtetdakba Yisu Khrista külemtsü, pai asenok dang meimba, pai asenok nem inyakdaktsünaba osang ashidang, iba o angatsü, aser temoatsü agitsü asoshi kuinaka arogo, nenok ajak dang Yisui agütsüba temeim salem. Mezüngbuba nung metetdaktsür. Tanü na tangula Tsüngremi makini aliba ajanga, iba temoatsü ya agitsüsa bener arutsüogo. Ni tao nung asenok den tangu apokjang, tangula indang ya jembiner, ken kaket nung 319, Tangu apokjang. Iba ken ya Youth Director Chungshi Maneni anir asenoki adentsü, aser nenoki ano idaki kimera ajanga atokdaktsüba nung ya repranga mesüra ken kaket lapoker, iba ken ya külemi atentsü asoshi ni mepishir. Ken kaket lapoka lidang, Lipok tapu 2 tukong 7 yamai azünger. Idangji Kibuba Tsüngremi ali nungi ajungli bena aru, aser ibaji agi nisung yanglu. Aser pa teni nung taküm tangula apoktsü, aser nisungji akümlir ka aküm. Ajungli agi menokteter nisung yanglu, aser ibaji ano taküm aliasü. Saka Tsüngremi kodang teni ajanga tangulaji apoktsü, nisungji akümlir rongnung züngsem, aser pa taküm aküm ta lir. Tsüngremi tangula agütsü, aser ya Tsüngremiyong tangulaji kodang akindir, asenok tanaben ali dangi mitsü. Iba ken külemi dang asenoki tendi. Na ama meyimtsü, ne mulung inyaktsü, ne tangula apokjang, taküm tasen kümjang. Tangu apokjang, memerüktet tashi, ne den mulung majemtashi, inyaktsü aremtsü. Tangu apokjang, nem yong maküm tashi, kü ali taküm ya kodang, mi yagi wangshijang. Tangu apokjang, joko masütsüsa, saka tatem makai neten, teti alitsüsa. Saka tatem makai neten, teti ali Sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, nai onok nem tangu apoktsür onok taküm ya lir, iba asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Maneni tangula apokjang, nai ano jungi onok nisung sha nungi tangula takin. Alima nung oxygen tangula agi anangba, tangula maliba ajanga nisung jenti anogoshia aser India lima nung rongaka merongmer, tzü nung ajungoktsür, aser ano merepshishia aser Dimapur nung, Kohima nung, aser alima nung, nisung remaka meremmai, O Kibuba, timtem tulu nung lir. Iba tangula, Tsüngremer tangula inang tao nung, Kibuba nübortem dang rasa shidang, onok ajak temoatsü agitsü, aser Tsüngrem ya tesüngbangtsü Tsüngrem, tangula ya Tsüngrem meyong, meimchiri yangluba oxygen jagi taküm talang kabo melitet ta onoki angateter ne dangi miba mapanga südakjang ta, tashi tasen meshir saka Oba nai küma mulunger yamaji dang sang. Amen. Tang COVID-19 wara agi tonger joko 2019 nung tenzükba 2021 akümer. Tang nüngdakba ajak agi joko tangula nüngdaker. Oxygen mali. Aser kodang oxygen temdir nisung aser India lima nung aser alima balala nung, talisa India nung oxygen raktepdang nisung jentia süba aser timtem adokba lir. Dimapur aser Nagaland nunga talisa Dimapur nung oxygen lir ta asüyonga oxygen atemer, mapang shinak nung bener marutsür, aser iba shortage jagi nisung anogoshia südagi. Tang normal oxygen ya kenen nung 3,000 akir ta ashir, aser iba nungji kodang oxygen ji akidir, idakji nursing care lir, technician ka nüngdaker, nurse ka nüngdaker, aser doctor nüngdaker, aser kinungertem attendant nüngdaker asünungji, nisung ka kodang oxygen akitsüsa kümdir, kenen nung ishimba agi pa expenditure 5,000-bo adoker. Oxygen atema 3,000, 2,000-ji pa cabin nung lir, aser nursing care, aser technician atema, aser asenok attendant ta asüdang, kenen nung ishiba agi 5,000 adoker. Aser kodang 5,000-ji asenoki ongko nüktir, ita ka nungbo lakh aser 50,000 adoktsü. Ano ventilator nung alir yabo rate balaka, ishiba agi Dimapur nung ventilator nung 10,000-a adoker, aser tanga expenditure kodang tengdir, kenen nung 12,000, 12,000-bo ventilator jenjangji aotsü, India nungbo Bangalore nung, Madras nung, Kolkata, Delhi nunger nung merijang 15, 20 semrakia ventilator ji mangur, aser iptena manguba iba tia nung lir. Ventilator ka nung tatishi agi 10,000 süra, aser extra medical care charges inokra bangla 2,000, ishiba agi 12,000 per day asünung, ita ka nungbo lakh 3 ser 60,000 adoktsü. Aser kodang 3 lakhs 60,000-ji asenoki ita ka indangji küm ka nungi subsidy-er 4 lakhs 32,000 adoktsü. Aser küm 10 nungbo 43 lakhs 20,000 adoktsü. Küm 50 nungbo 216 lakhs adoker ya. Aser iba ji kodang küm 50 nung inük dangdir 2,160 crore aji küm 10 jenjangji adoktsü. Nisung ka arishi küm 50 lir bangla, küm 50 aliba arishi küm nisung 100 jagi küm 50 nungbo ventilator jenjangji idagi 19,000 440 crores adoktsü. Ni ya tang mid 50s lir. Ozü züngabur ya nisung 90 aliba jagi tang present Nagaland state küm ka budget ji perir. Sürabangla Nagaland nung lakh 20-ji ka jagi aki nung kenen nung dang angsüng sen ya 19 lakhs 440,000 crores aji nüngdaker. Sürabangla, tanü iba present rate nung kodang inyakdangdir, Naga nunger mesürabangla küm 80, 90, 100 alibaji, nisung 50 küm 100 li nung ibaji Naga nunger entire state ji küm ka peritsü. Oxygen aki asenok meperir aser nisung aser saka Tsüngremi tangula angati agütsür na tanü küm 20, 30, 40, 50, 60 aser nyamanger tang ya küm 90 tema agia iba Tsüngrem o angater. Nai kodang ibaji ongko inyakdangdir, ne arishi tepiyong nung nai tangula ventilator charge kisüngji crore merijangtema ne jenjangji adoktsü ya. Tsüngremi iba nungji poisa jang kata makir, aser item ajakji asenok nem agütsüba lir. Aser tangula ya Tsüngrem meyong meimchiri manufacture asüba oxygen jagi taküm talang ka alitsü makok, aser sütsü makok. India nung oxygen mali ta jembir, Union government-i company ana nem dang agütsü. Parnok business promote asütsüba, aser sorkar run asütsü mechinung temsa liaka license magütsürji oxygen ji company ana dinang adoker, aser asenok timbatemer. Iba ya political motive ajanga, parnok power centered ajanga tanü asenok oxygen mali timtemer. Itemji temulung jang nung yur alidang ni Ezekiel tapu 37 tukong 1 nungi ter 14 tashi lir saka nenoki kidang tukong 1 nungi ter tashiji azüngtsü, ni tukong 11 nungi 14 tashi yamai azünger. Idangji pai kü dang ashi, nisung chir item teret Israel kidong ajunga lir, ajiang parnoki ashir asenok teret konga tokogo, aser asen timla samaogo, asenok meshi meshia leptoka lir. Anungji shiang aser parnok dang shiang, yamai Kibuba Tsüngremi ashir, ajiang ni nenok lepertem lapoktsütsü, aser nenok leper nungi atokdaktsütsü, O kü nüburtem, aser ni nenok Israel limai anir arutsü, aser kodang ni nenok leper lapoktsütir, aser nenok leper nungi atokdaktsütir, O kü nüburtem, nenoki ni Kibuba lir ta metettsü. Aser kü nela ni nenok dak inoktsütsü, aser nenok taküm alitsü, aser ni nenok pei lima nung yutsütsü. Aser nenoki ni Kibubai aji jembi, aser aji inyakogo ta metettsü ta Kibubai ashir. Iba ya Israel nungertem tepok dak aliba mapang ka nung, Ezekiel ainkar mangdang nung Tsüngremi jembi, pa lenden jagi odaktsü, aser iba lenden nungji ter tasüng liasü. Aser Kibuba Tsüngremi Ezekiel ainkar dang ashi, O kü tenzüker Ezekiel, item teret yagi taküm litettsü koktima? Tsüngrem tenzüker Ezekiel ya ashi, O Kibuba, nai metet. Tetezü, Tsüngremi dang mulungra teret takong jagia taküm shiarua akümtsü, Tsüngremi memulungra itemji ano teret sa asütsü. Tsüngrem tsüngdangbo ajak takoktsü lir, nai mulungba nung ni atener, ta Ezekiel-i langzüba lir. Item terji anata metenteba mali, prokshir dang pei kisüng dang liasü. Israel nungerji tepok dak politically ibaji prisoner ka ama, exilic period mapang nung, pei tsükchir kübok, pei penanger kübok aliba mapang nung, aji tanela nung, aser yimten nung, liba liru nung parnok ter takong amaji peibai meten, pilar, joko timla ajak samar, leper nung aliba ama liasü. Tsüngremi ashi, item ter tenji jembiang, aser kodang ter tenji jembi, terji, pei sasa pushiteba roki ajakji join asü. Ano, Tsüngremi ashir, jembiang ma parnok tenji, ano tetsü adoker, tetsü jagi mejembanga aküm, tezü mesang seshia aor, aser iba nungji teküp jagi meibanga aküm ta shia lir. Ano Tsüngremi ashir, mopung tenji jembiang, kinük pezü sülen nungi, tangolaji arudakjang, aser kodang tangolaji aru, parnok taküm lidakjang ta shi. Tangola aimai ka nung, itemji aküm lir rongnung züngok ta shia lir. Temeiba tianutem, tangola ya Tsüngremi agütsü, Tsüngremi taküm lidaktsür, tangola chinchang ya ulura. Israel nungertem tepok dak alidang timla ajak samar aliba mapang nung, Tsüngremi timla agütsü asüng, parnok leper kakpoka taküm tanaben shiar raktsüba ama. Aser parnokji tashi tait sepai telok teloka aküm ta shia lir. Aser lai nung azüngbaji kodang parnok shiarudir, niji nenok Kibuba taküm Tsüngrem lir ta nenoki metettsü, ta idaki shia lir. Israel nungeri fully surrendered asübaji, asenok ter kongwa tokogo, timla samaogo, asenok meshi meshia leptoka lir, tanü alima ajak nung, corona yagi asenok shirangdaktsür, timtemdaktsür, rongsen kezüng nung, aser liba liru nung, kibong nung, yimten nung, tanela ajak nung kongshiba mapang ka lir. Tanü iba covid ya adoker aikati imra manga dang ata sür. Saka o adianu tsür, adianu, na iba tangatetba nung ali no, ya imra manga masü. Nabo imra manga agi atongbaji pelar asü. Imra manga jagibo meshiranger asü. Na nem timtem agütsür asü. Ni ashitsü agi cancer patient dang nungi coronavirus agi atongba ya tamajungba. Cancer patientbo kü mishikabo alir, aser kümzüker treatment lir, Tsüngrem o ashitsü, temulung meyiptsü, kinungertemi nemeta yaritsü, kechi koma yariner, tashidak ajak ya yaritsüba lenmang lir. Saka tang coronavirus koba lir, yaritsüba lenmang kecha mali. Kenübusa asütsü, saka asüba rongnunga tanü asüng asüba ya jenjang tasaktiba. Abuanina, chernura, tasümang ana sai marur. Mangjaka mungui dang District Task Force koba state government-i tenteta lir iba jai penuwer rema toktsür. Yamaji sürüklena ano menatsü tsüburji, oda ki lapangtsü amai, ita junga par kidangi maor, tetsübu jagi, sürabangla imra jagi, asenoki imra manga dang ta sürji, asenok Naga nunger term nung, imra manga jagi tekaraba sür masü no. Cancer, mesüra bangla AIDS, mesüra bangla brain tumor, mesüra bangla heart patient, temulungjang tashidak, item dang nungibo, aseni ashiba imra mangabaji, tamajungba masü no. Arishiji pai tekaraba kir masü no. Iba ya expensive masü no. Tanela shisatsü ajak nung timtemdaktsüba. Shiranger yibo toktsür. Meshiranger tena ajak alen banga yuteba tashidakji tanü covid ya lir. Tanga tashidak agi nütsüng tebur ajakbo alena ayuba alima history nung maka. Saka tanga aliba tashidak yagibo tulur tilar takar makar ajak tajungba junga ajak alener yuteba tashidak ka lir, ya Tsüngremer sentong ka lir ta ni bilemer. Tanü iba mapang nung, temeim sama odagi, aria bilemba ajema kümogo, aochia bilemba sama odagi, nisunga sentong yimya ka dang, tsü ta temulung shirangba, ni kanga dang temulung shirangbaji, tasübusa asütsü, saka nisung ka sentong, nüksa malur, aria bilemba tanela mali, yimya ka dang kümer, kanga dang alima tensa jagi kokdaktsür, metemru metemer kinunger yimer tsüngda nunga, kiyonger tsüngda nunga, temeim aria bilemba samar aliba. Naga nungertemi, aotsür aortemi, asen aorji mang metoktsüba kinda jembir. Iba oya asen chir nuri, semji sem nuri, tiazü, ta shitsü. Kechiba asüra, kiyonger kidanger süra, aria mabilemer nung, nüksa manetner nung koda. Aser colony nung, aser yimdaki, tasümang ya bener taruda asür ya. Temeim aotsür aortem, colony sangertem. Nabo, corona jagi matongtsüda mali, sünglung bener jajaba ya yabo shiruru shisatsü lir ya. Süng jagi sensa lir azük nung corona ji züksütsü masü. Anema lir sensa li nung merenshiba jagi police jagi corona ji azüoktsüda masü. Idakji vaccine lir na, idakji mozü lir na, masü mali kümdangtsüba, tashi miyagiba tashidak azüoktsü makok. Ni Ao yimkong zükong trok sangar dang ya shiner. State government nung executive tashi alir, political tashi alir dang ni ya shiner. Civil society nung tashi alir dang ya shiner. Leper nung meremdaktsü ta asüba yabo, Tsüngrem ya mapelatsü. Asenok anema lir temi leperji tua adokjang. Tao nungi tasümangji bener arur, nenok tsübura tarur jagi remer, yimdakji manenzüki dang kasa, kar nungji tao ni miba arutsü nung koda. Leper tashi nung meremdaktsü li ta asüba masü ado ya. Nenok feet 100 shibi lar dang, tarur jagi nenoki tua liba li nungji rema toktsür aotsü. Kodang tasümangji leper bener maru lir, yimdak jagi bener maru lir, par chir nur jagi yimdakji menungra mabilemtsü, nütsüngtebur yi keta sena mabilemtsü, joko asenok shilu balala küma adoktsü, kechiba colony bener taruda asür. Nisung jang pilang koto distance. Distance maintain süra bangla tashidak ya mena teper ta asür jido. Tang ya asenok wrong person agi iba situation ya amshir ta ni bilemer. Medical expert, medical nung alir, doctor bai, director bai anir kechi ashir ta masü. Chief Minister bai, Governor bai, Secretary bai, Prime Minister tashi amer, doctor tashi azüoker ya. Akümtsüba liba Chief Minister aser Chief Secretary, nai tashidak mazüktettsü. Prime Minister, Home Minister agi makoktsü. Doctor, scientist agi kechi ashir. Tanü ya, doctor ya shiba agi ta oji doctor ji acknowledge ya medical minister, Chief Minister ji. Par iba nungji expert ado. Parnok advice nung yamai asür ta telemteba agitsüba shi. Tanü political aser executive power ji tashi amshidang nisung jenjidang sama aor. Tsüngrem senoker essential. Chiyongtsü dang nungi Tsüngremji taoba. Sanaker temi funeral service agitsüba, tasümang, tatemang sarasadema bangka agitsüba tashi nung, government-i permit magütsütsü ozüng züngera liba yabo, iba tebilemtsüji shibai ozüng yanglu pa dak ya adotsü, ozüng amshirtem dang ya shidaktsüner. Kechiba platform nung ya ashir, onok tashidak maka, ya ashira nenoki parnok ket atongtsü. Na tashidak jagi tongra, pastor ba ner kidangi marura, sarasadem ka magütsüra, nang tesasaba, tejashiba tuluba sütsü masü no. Tanü asenok counseling, kanga dang mejungi shiranga liba, timtemi tongera liba nung counseling nung idagi jenjang pungu angutsü. Mezüngbuba nung na cancer tashidak lir ta asüdang, doctor-i biopsy yoker aruba mung makizükter masü, ozü kinunger cancer tetsü tebu, ketsü tsüla nungi kübu züna shinga mali nung kodaser ni cancer agütsüba ta rarar. Corona ta asünung ni symptom-a kecha mali, ni temang nung timtema kecha mali nung kodaser corona ta makizükteter, makizükteti nung kinunger rema toktsüogo government-i. Saka sür külena makizüker südi to. Aser denial stage nung dang asenok lir. Tanübuba anger, jashir, kodaser ni iba tashidak yaro, kodaser ta tejashiji onsara. Tasembuba nung bargain asür, ai yamaji asüngua, yamai nung koda excuse-i tapu tapu asenoki benra arur ya. Pezübuba nung depression, shisatsü tanela jak lurba aotsü, pungububa nung acceptance. Doctor-i, Tsüngremi aneptsütsüba takalaka treatment temogo ta asüdangbo, tashidak to asangsang nung agizüker südi. Ni atema sarasadem jangda agizükba. Saka tanü iba corona saka tashidak ya na denial stage nung dang lir. Cancer agi asütsü, mozü agi asütsü, drugs, talila chir asüba, mesüra bangla corona agia, saka masü ta asüba nung dang putu sa putu areber. Asenok education ya kong lir. Tanü asenok town nunga lirtem, mesüra bangla imdak lirtem ja, town nunga lirtem nungi tajungba, masü ta makizüktepba, ano asenok ya na, primary section nung dang lir ja school hour ta masü nunga. Kechiba mezüngdangbo masü ta shia shitsü asüng, saka kunda ishika anogo ka lir ya shidak ka ya. Na, shiba ibo belatsü, ja shiba ja shidak dang ako ya. Tasembuba nung bargain asüba. Negotiate asüba, aya jia kecha masü do. Saka acceptance ba ya kanga tongtibang. Tanü ni asenok dang shinübaji, iba tashidak treatment ya pei sasa kümdang alitsüba takalaka mozü maka. Vaccine ji tenüktsübangtsür külen nisung pushiteba do hi. Mesüra bangla asenoki ak ka atsüatsübanger chioker tenüktsübangtsür ak puteba asenoki YouTube, internet balala nung asenoki angur südi. Tenüktsübangtsür mozü tapu tapu adokteper. Tashidak memetet saka anep nungbo ta ser tanü yanglur. Karbo nashi nang sü agitsü jikor, nashi nang na tsü ajemer, asübaji meshiranger India nunger yimsüsürbo. Ano shiruru primal stage nung lir ya, sünglung külemba stage nung to lir, iba tangatetba jagi India nunger anitsü meranger ja. Ya, tesüngbangtsüka lir. Corona agi shirang dang raratsübaji, na memenatsübaji, doctor ya shiba ya ni ya shidak adamanger. Na kimaim nungi moi, ne sasa kümdanga pilar liang ta ser ya. Pilar kümdanga liba jagi dang kümzüktsüba. Corona ji yimdong nung baktsüteper. Nung ta asü nung ano chiyongtsü talila lioker chiteper. Oxygen shiranger atema bener ronung takar nemi store sünga pangdaka kar. Serbala na store nung oxygen pai ka lia yuba ner kinunger ajak. Oxygen akitsüsa tashidak jai tongdaktsüner na. Indirectly, nai oxygen aika lia yuba tetezüji, ozü kinunger aika shirangdakjang, talang ka shirangdakjang, aser item oxygen akitsü ta Tsüngrem challenge asüba nüngkasa lir. Ai, kümdang alitsü asoshi kajiba lia yangkodo kaja masü adoaji. Saka pei kada makur, tasütsüba jenjang nung oxygen nem pushidang na store sünga yutsübaji, ner kinunger ji tonglanglang. Lema agüjang. Takümji kümzükang. Parnok nem lema agüjang. Tsüngrem dang shiang. Nibo alima ya tokba oxygen nüngdakra kitsü saka Kibuba nai agütsüba tangula ya ni akitsü. Tsüngrem dang meshitsüba süng. Medical term nung oxygen asür, saka Laishiba Tsüngremer oshi nungji tangula. Na oxygen akia ita koi küm koi ka litsü amai nai bilemer ya. Ni chuku küm mid 50s lir. Ni küm 54 tain. Kü chenchang ya meyoktem nung senya krur meri jang nung adoker ya ventilator ta sünü nungi tanga ki nung. Aji kong bener arutsüba. Aji sür takümji alitsü malitsü memetet. Ajak lurepdaktsübaji. Saka Tsüngremi tanü tashi nung, pai ne nem tangula agütsüba nung sen kodanga bill meshia mali. Tanü manufacturer-ibo peria madokteter, saka Tsüngremer factory manufacturer nungjibo na, periang tangula ja adoker ja. Alima jagi ya kiaka tangula ji makimatsü, Tsüngremi agütsübajibo. Temeim adianutem, corona tashidak nungi kümzüktsü asoshi, lokti nungi, temenen nungi pilar, kümdang alitsüba dang ashir. Corona ya talakba ja. Ano, yi ajemba nung ya, yi ajember denji pilar liang. Sali moku achir, nüktabangder, mapa tamajung inyaker, nisung tamajung, o tamajung tamajung jembia aliba denji pilar liang. Na kodang züteba lidir na menatsü, nai tangar majung jembitsü. Karbo WhatsApp, WhatsApp dang. Yok miyoka nung minute ka nung reply sa toker ya. WhatsApp nguteriter a lirgo. Ajak pai pai dang langzütsü. Reprangangjo. Asenok temenen nungi pilar litsüba. Nisung tamajung nungi pilar litsüba. Tetia tema pilang ta shir masako. Saka aiya inyakba ya majunga ta tebang jagi meshiaka. Isap sa, isap sa linung. Oh, Reverend Lima ba ya makiner ya. Pai makiner ya. Pai melangzüba ya, nang melangzür masa. Akia ma mejembiba ya, asenoki ya mai jembiba inyakba ya, pa den mapa ba akia. Anungji asenok melenshidi ta realization ka dia rotsü nung koda. Israel nungertemi, asenok third kongwa tokogo, asenok timla samaogo, asenok meshi meshalap toka lir, ta kodang pei sasa Tsüngrem dang admit asü, realization point, climax shagi atong Tsüngremi parnok sarasadem langzü. Naga nungertemi, onoki Tsüngrem sendokogo, onok Tsüngrem temenungi pila lir, onok third kongwa tokogo, onok leptoka lir, onok meshi meshia sama lir, anungji Tsüngrem nai onok nem shilua dang makajang ta, pei temenen tatok nangzüka Tsüngrem dangi maru tashi. Lifestyle ya memelenshi tashi, asenok ano timtem nungsa alitsü. Tashidak iba tenyarartsü asoshi, lifestyle, taküm liba liro, achi ajemba imya ya, melenshia lir bangla, kümzüktsü ta doctor-i, medical expert, scientist-tem ya shibaji ka dang tongtibang. Tanü asenoki nurses, doctors artsütsü nüngdang mali. Parnoka risk factor nung lir, saka parnoki aremana aser nyatem mainar nung, kechiba doctor, nurses, medical services nung alirtem ya, yamai artsür ya. Temeim imsüsür tajung. Doctor ya shiba, medical expert ya shiba ya asenoki angati. Nai parnoki ya shiba nungji ajemdaker yimten civil society ya temzüng ozüng yanglutsüba shi, doctor, nurses, alentsüsa yangluba yabo tima süsüng. Tashidak pati kati asenok raraba mapang nung, tanü iba tia nung lir. Kenübusa asütsü saka, Tsüngremi ajaba mapang nung na taküm renema lir mali. Tanela kümzüker ser bangla, covid agi asang, cancer agi asang, accident nung kecha masü, kotak ya otsü nung. Alima nunga yamai timtema lir, funeral a makitet, oda memeteba nisung kati wor leper nungji arem, remer külenji melumo ya otsü, aküm lir tema, na ni melumo ya otsü ania mesüngzüker, taküm kulija, kechi jembitsü. Kenübusa asütsü kecha masü ko. Corona jagi na tongra bangna, ni yimra agi tonga lir. Ni positive put tetogo temeimshi. Kü ta nungi anasa taro. Ni positive ako di, meteta lir ko. Anoko ishika bo pila lizülo, nai shiang kodo. Nai kodang positive ji meimdir, na nedak temeim samago. Nedak aria pilemba samago. Nedak taochi mali, na nisung tepseter dong nung atentsü. India nungi jaba sokaro. Pa kecha maket health tajung dang negative bener. Jaba soya shi. Ocha oba ni anogo terji kabo room nung alitsü aser tuagi azüklenji mejang. Ni awar asüngdanger koi jaba so. Tetsü ashir kecha masü. Kidang arua na negative lir kecha masür. Ta asünung jaba soi kecha masü. Anogo 8, 9 liranga toktsüji ni kü kisüng room nung dang liti ser, pa kimai matokar ta shi. Shidaka education ta asübaji iba dang jajar. India nung ora züngba, pai pa tashidak mali ta test asüdang asü, saka arogi lentom nungji mopung nung mener li nungbo. Ojala obala aser oyala kenü nunger menatsü, kiyonger kidanger menatsü, anungji nibang hopta kanaji timtema room nung liti, aser sadok sadoka aji circle-en tashidakji melira, kinunger na pelateptsüsa, ni self isolation, room quarantine südi ta asübaji, jaba soya shiba, jiba education ji shidak ngudar. Saka tana asenok wrong education. Tashidak meimshiba, covid agi shiranger na meimshirji nai nisung tepsetba, nisung tepser rongnü na züngoktsü. Temeim adianutem, kechi tashidak sijir saka odang shiang kodo kecha masü do. Sarasademtsütsü do. Nai ashiba ajanga nisung kar kümzüker masüna. Kinunger kümzüker masüna. Ni kü congregation senem nung ashir, temeimba tenutem. Tang ya tsürabura tesemdang, kinungra tesemdang, pu nung jembitsü, saka kisema telitep. Nisunga senunga nenok taru. Saka nibo sanakerji, arogo züngsem kodang südir, COVID agi asang, cancer agi asang, war nunga asang, tatemang nung sarasademjibo ni arutsü. Nenoki kü den salem tesü. Kinungra test den pilar dang nenoki pilar ya mener mareprang ang. Pilar ya ta shiang test den nungi. Saka ni aruba mapang nung salemtsü temerang. Shiba südir saka funeral makaibo shinga labor bener maotsü. Hospital ya arutsü, amang nung arutsü, saka COVID agi asa achia ta nenoki shiang. Aser meyoktepa litsü temerang. Onok sanakertemi nenok san madoktsütsü ako. Koba jenjang nung südir saka tashi tishinemnembaka saka tsüngdong arogi anabalutsü nungoda. Tanela nunga anabalutsü, shima nunga anabalutsü onok renema kar. Saka temeimshi. Tanü ya sanaker India nung lir ta tema süogo. Aser ibaji mashiong arutsü, ashiong arutsü. Saka emotion, circle-en, sanaker den aser missionary tem yokteper. Kinungertema ni COVID positive aser, yaküm aser taküm ya ishika kiogo. Yakena akiba mapang nung ambulance nung bener odi asüdang, kinungertem tura mener ya. Nai nenoa tia nung mimbaji shidak. Saka ta shidak kadali nung na süngtenten tura menzübaji menüngdaker ya. Emotion na aji masü ako. Mimrago saka nabo kümzüktsü asoshi distance angkodo. Or angu kor tejep kodo. Pilang maya. Aser tasemangji nokor na anogo terji ka bu ner kinunger kisüngja litsüdi. Memimba agi masü aji ser arutsü ado aji. Ta asenok, tasüba temang nungi menar masü, ano kinunger nung ya menatsüba ya, kodang yimya ji brangdang dir kanga dang lir. Anungji, pei sasa tashidak nungi kümzüktsü asoshi, self discipline, pei sasa azükba ya kanga nüngdaker. Tanela nunga pei sasa azüktsüla. Temenen nungi pilar alitsü, aser Tsüngrem dang aochiang ta kodang shidir, pai aochitsü. Tangula meten ya asenok taküm alitsü mako. Tsüngremi tangula tasen apokjang, aser Tsüngrem sentsüwangshi asoshi alitsü, Israel nunger tapok tanü aroki kin tuluka sepai tashi tai tulok ka akümba amaji, Tsüngremi asenok nem tashi tasen agütsür, Khristantem ji, arogo purtem ji, nütsüngtepur ji, Tsüngremer asoshi sepai tulok, tashi tulok, tulok amai, kümdini ta iba ajanga ayongzüker, Tsüngremi moajang, ni nenok asoshi temoatsü meshia sarasademdi. Kibuba tiang lur taküm Tsüngrem, COVID agi ser, Kibuba jebaka nüksema lur, mangjaka mangu, tsürabur takümtem, chirnurtem, leper nung rema toktsür külen, iba tia nung lir, ventilator akiba, oxygen akia, ano quarantine balala nung, temulung shiranga, jenti pur lir, O Kibuba nai parnok nem, tangula tasen apokjang ni, teni nung apokjang, oxygen masü, ventilator masü, saka, Tsüngremi temji akiner, Arisha nung agüjangba no ta Kibuba sarasademer. Onok ajak mechi, medical doctors, nurses, frontline nung nokdaker, shirnoki mapa tajung naker. Tsüngrem nai parnok kümzükang, tashi tasen agüjang, yimten aser lokti civil society kiyong nung balala shirnoki naker. Tashi magi mapa kecha menüktsü, shinga memerenshitsü, police ya memerenshitsü, saka timi tazüba nung, nütsüngtepurtemi angatettsü, kati angatettsü ta onok tangatetep nung, iba tashidak nungi, aser temenen mapa nungi, tesümatsü mapa nungi, Tsüngremi memulungba mapa nungi pilar, taküm temerük tazüba nung alitsü Kibubai moajang. Shirnok mangim jashi nung lir, Tsüngremi mangim melena, Kibuba tesenep, taochi tanela, agüjangba no ta sarasademer, ano shirnok kümzüka lir, Tsüngremi maneni kümzükang. Ozüji minister lir, governor lir, bureaucrats, aser Kibuba ano tashi amer alir civil society, colony nung aser arogo nung, ajaki pei kümdang kümdanga, ajak nung yaritepa amtepra alitsü, Kibubai onok moajang iba o angashir ajak Tsüngremi maneni moajang ta, tenüngsang agütsür saka Oba nai küma mulunger, yamaji dang sang. Amen.